Hey, it's your boy, Sanyol Jok, Nyok, video mɔ dɔ̱diɛn. Yeah, yeah, yeah. Sanyol Jok, video mɔ dɔ̱diɛn. Kɔn dee jɛn diɛ, thilɛ video mi ci kɔn riak ji̱ channel kä dan, kɔn dɔŋ thilɛ reaction video mi ci kɔn lat. Yeah, ci kɔn lun jɔk walɛ kɛ video mɔ gua lɔŋ, video gatdan, Ciar kɛnɛ Bulek. Video diɛn mɛ ca goro dɔŋ dee riak ni gua ci wɛlɔ. Ni mɛ kam kɛnɛ nar ca goro dɔŋ dee riak a lɔŋ. Kɛn ca ban tan tam dɔŋ ca la ba riak a jɛ. Ca la ta tung wan de ca la ta tan. Anyways, bu kɔn a riak walɛ video diɛn. Mi jɛ ram mi ni ku subscribe channel mi la la lɔŋ ku you are here ku goro ka du bi support wala ka Nuɛrɛ bi support, ku goro gat Nuɛrɛ bi support. Anyways, ci lɔ tɛth lɔŋ ko ci lɔ ben kä channel mana. Wala dɔŋ ci lɔ ben kä family da kɔn kɔ YouTube. Ɛn bro kuma nɛy. Anyways, channel wä kä video dan. Video mana, dit di lɔŋ. Goro bu kɔrɔ kɔl pal piny ten bu kɔn liŋ kua dit. Din mu gua mu cum na bo. Anyways, bu kɔn wä kä video dan. Ɛn channel tok. Channel wä kä video dan. Been fighting over 15 years, South Sudan. Every day see my people dying. What's the point? When are we gonna Bɛ jɛ lɔŋ ya ku ci na tɛni 15 years. Kui̱ kɔn nɛ kɔn ti liw. Ji̱ South Sudan kɛ kui̱ kumɛ kä Sudan. Bɛ jɛ lɔŋ ya. Stop killing each other. Nɛy rɛ kɔn rɛ wee ti jɛ ni jɛ lap. Ɛn dämɛ kɛn enjoy kɛ sharp rar. Nɛy rɛ mɛr kɛ na li gɔaa nɛ unity. Ɛn dämɛ kɛn enjoy kɛ sharp rar. Ci kɛn wal kɛn na wini ti go̱o̱l. Ku kɛ gaat cani lɛ naŋ kur kɛ pom. Ci kɛn wal kɛn na wini ti ŋan. Ku kɛ gaat cani lɛ naŋ kur kä buɔ̱m. Wɛy da cɛ daŋ cɛ ci lɛ la kuäär. Cuarɛ na kɛ näk ni cieŋ nath kɛ mäyni. Rɛy runi diaal ɛn tɛmɛ ci kɛ cuuc. Cam kɛ näk ki kɛ yiël kɛ juɔli. Jinub Sudan ɛn nɔ a wec mɛ ci cum nyoth a leŋu. Wec mɛ li̱w cap kä thil kuan gɔy ri nyoth a leŋu. Wec mɛ te jath kä ca täth. Gɔy rɛ nyoth a leŋu, dhɔl a duel gɔarɛ kɛnɛ cari gɔy rɛ nyoth a leŋu. Wec mɛ ruac na rɔ kɛ thuk duel gɔy rɛ nyoth a leŋu. Wec mɛ nɔ ciek kɛnɛ gaat gɔy rɛ nyoth a leŋu. Ci lɔc ni tɛth mɛ nɛn a mari cieŋ kä thäri jiɛn. Cuc kɛ dee dɔar mɛ ti kɛ both. Yeah, South Sudan bɛ jɛ lɔŋ ya ti ta̱a̱ dɔŋ dee bɛ jɛ ti ta̱a̱ mɛ. Nɛ ti kulɛ lɛ la wun dɔŋ lɔk kɛn community. Kɛ lɛ la ruac nhiam nɛy ni dɔŋ kuk la community dan kɔn Nuɛrɛ. Bikɛ rɔkiɛn lat i̱ kɛn na rɔkiɛn mal la yɛn wala community kɛl. Bi na ti gua kɛl. Yɛn wä mi ci kɛn lat, ci kɛn wi̱i̱ a lät alo la ran lɛn wi̱i̱ a wä kɛl. Mɛ dɔt yɛ. Bɛ jɛ lɔŋ ya man. Jɛn gua̱a̱r ti a kuɛ. Jɛn gua̱a̱r mi ci lat. Thilɛ mi nyuɔth gɔɔydɛ man. Wecɛ wä kɔk kɔk. Gɔɔydɛ nyoth a leŋu. Dhɔl a duel gɔaarɛ kɛnɛ cari gɔɔydɛ nyoth a leŋu. Wec mɛ ruac na rɔ kɛ thuk duel gɔɔydɛ nyoth a leŋu. Wec mɛ nɔ ciek kɛnɛ gaat gɔɔydɛ nyoth a leŋu. Ci lɔcdɛ tɛth mɛ nɛn a mari cieŋ kä thäri jiɛn. Cuc kɛ dee dɔar mɛ ti kɛ both kɛnɛ rɛwdɛ kɛl. Kumɛ min dikɛ kulɛ gak nyɔk a näk kä kɛ näk. Path kiɛn di kɔn i̱ cieŋ kä thi̱n nyɔk a näk kä kɛ däk. Dɛn i̱ la tän a kɛl a jɛ lap liadan tɛk kɛ gua̱a̱th. Tuɔcdan la kui̱ yɛ tän i̱ cieni la. Ya, tam dɔŋ tam jɛ lap mɛn mɛ ka̱n generation a ti nɛ thin a dɔŋ kui̱ nɛ bɔ ta̱a̱ ci nɛ na kɔn tek jɛ lap kɛ jɛ kɛ. Lɛn kɛk da liŋ wä jɛ lap la ti a dɔŋ ni ram mɔ gua wala dɔŋ jɛ lap mi kɛ nɛ ti gɔk. Dɔŋ ci kɛn dee car ciɛ kɛ ta̱a̱ dɔŋ kuan al cieŋ kɛ jɛ ciɛ kɛ. Jɛn kuɛ lat kɔn gua ti ar mi ci kɔn te kɛl kɛ jɛ lap mi bɔŋ. Thilɛ riɛk dan a rɔ kɛl luɔt kual dɔŋ dee jɛ lap dan a understand mi go̱o̱r kɛ. Min dikɛ kulɛ gak nyɔk a näk kä kɛ näk. Path kiɛn di kɔn i̱ cieŋ kä thi̱n nyɔk a näk kä kɛ däk. Dɛn i̱ la tän a kɛl a jɛ lap liadan tɛk kɛ gua̱a̱th. Tuɔcdan la kui̱ yɛ tän i̱ cieni la pur kɔn kɛ ka̱a̱k. Bumdan ɛ nop ɛ kuɛ̈ɛ̈k nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱r ɛ kɔn ɛ kä. Mɛ ka̱n ɛ rɔ̱dan kɔk kɛ yio̱w i̱ ci kɔn dee cuuc. Ji̱ nup ɛ cieŋ ba ruac kɛ ko̱r bɛ ci kɔn dee wuur. Mɛ gam ɛ jɛ lɔcdɛ kɛn juur i̱ ci kɛ dee nyuur. Cieŋ dee ji̱ näk kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ ci rɔ dee kuur. Yeah, jɛn mɛ cɛ lar rɔ TR ku tɛnɛ ti ŋuan ti kɔk kɛn kɛ kui̱ yona. Kɛ yok tɛn gua naŋ kɛ na tɛn naŋ. Anyways, jɛn ta̱a̱ nɛ in diɛl man TR Craze ku ta̱a̱ ci na li̱w kɛ yɛ gua mi. Wala ta̱a̱ li̱w kɛ gan nuɛrɛ tɛ ram tɛ lɔcdɛ kɛ community nuɛrɛ diɛ. Ɛn ram tɛ lɔcdɛ diɛ ram. Diɛ ni tak cɛr kɛ ram mɔk diu ka nuɛrɛ. Cäŋ dee ji̱ näk kɛ kui̱ nuɔrɛ bä ci rɔ dee kur. Nɛy rɛ kɔn rɛ wee ni jiɛk ni jal lap. Ɛn dee man kɛn in duɔc kɛ cap rar. Nɛy rɛ mɛr kɛ naath in gɔaa nɛ unity. Ɛn dee man kɛn in duɔc kɛ cap rar. Ci kɛn wal kɛn na wi̱ni ti go̱o̱l. Kukɛ kaat can ilɛ naŋ kur kɛ buɔ̱m. Ci kɛn wal kɛn na wi̱ni ti ŋa̱n. Kukɛ kaat can ilɛ naŋ kur kɛ buɔ̱m. Wei da cɛ daŋ cɛ ci lɛ lɛ kuäär. Cuarɛ na kɛ näk ni ci ŋa̱th kɛ mäyni. Rɛy runi diaal ɛn dämɛ ci kaat cuy. Cam kɛ näk ki kɛ yɛl kɛ juɔli. Ar kuäär ni ku thal ruac kɛ dhɔr cɛ nɛ cak tin thal rɛw dɛ wec. Mun liɛp kɛ tuaar kɛ ley mi te te jiɛn kɛ yier te rɛy den kɛ ruac. Junub wec ɛ ruac kuäär mi gua bɛ cɛ nɛ Italy. Wec Junub ɛ wec mi gua mi te. Yeah, Junub man, jɛn ta̱a̱ guic kɔn kɔn dial kɛ ku mi ruac ɛ kuäär mi gua kɛ ta̱a̱ mi ni ram ni kɛ ta̱a̱ mi dan ni mi ku kɔn independent ku kɔn jɛ kɛ. Ti ta̱a̱ mi dan di dee wä ni alɔŋ. Dɔŋ ca dee lar dɔŋ dee cɛr kɛ ti dɔŋ dee dɔŋ di ni ɛn kä wi̱c ta̱a̱ Europe tɛ kɔ Europe kɔ mi dee dit lɔŋ. Kun ca lan hɛ kɔ gɛn ɔ ci na cɛr kɛn kulɔ mat kɛn. Junub wec ɛ ruac kuäär mi gua bɛ cɛ nɛ Italy. Wec Junub ɛ wec mi gua mi te ji̱ te nyin ŋuan diaal. Munda mi te kɛ jak kɛ pi̱w kɛ di̱i̱t kɛ ley kɛ ben. Ŋut ɛ wi̱en ɛ kɛ jɔw jɛ dhuar rɛydɛ. Ko kɛ lia̱a̱n ŋuɔk rola mɛ ɛ cɛ ŋuɔk ni wal lä ko kuaŋ ni wän yɛn ɛ wä nhial. Junub te gaat la̱a̱t ɛ nyan kɛ wec jɛ kɛ la rɛy wec kɛ akɔli. Cam wec thil mi cam kɛn ɛ wän ni kua̱r mi te yɛn kuäär. Ko nɛy mal in ɛ ko̱r go̱r ko nɛy mat kɛ lo̱ŋ nɛy dee kɛ lo̱ŋ nɛy kua̱r cuäär. Ko ji̱ wec a thɔt dap rɛw dee ko tɔc wut kɛn wut rɛy dee ci kum i̱ pelɛ lät kɛ duel mi cual i̱. You see, like, tɔc wut kɛnɛ wut alo. Jɛn kuk kuth kɔn lɛ moc punish kɛ jɛ ku nɛn wec tɔc ni wut kɛnɛ wut. Ko ji̱ wec a thɔt dap rɛw dɛ ko tɔc wut kɛn wut rɛy dɛ ci kum i̱ pelɛ lät kɛ duel mi cual i̱ blue hours. Tɔc kuar kɛ nyier gan kiɛn ɛ kɛn ya balaŋ ko kuc kɛn wot kuɔth. Naŋ kɛn gat can i̱ ko̱r kɛ buɔ̱ŋ ko kɛn gat kiɛn lɛ hoth. Yo ko̱r wec dec ni kɛn naŋ kɛn diaal kɛn lɛ koth ɛ wäth. Jɛr i̱ ji̱ mɔ mɔ nyuun ɔ buɔ̱m rɛ ci thɔn ni̱n tɔt bi koth thar bat piny bɛ pɛn ko koth ɛn koth ɛn nhial ɛ mun an guac i̱ koth kɔn cak thi̱n. Koth kɔn mal ɛ cak ɔ ban liɛŋ rɛy mɛny ni. Go̱r kɔn mal lɛ ko̱r ku ŋuɔk rɛy dhɔran. Muɔ̱ny ŋuan ilät bi buɔth cu jiɛɛr rɛy South Sudan. Gat kɔn ku wuɔ̱t duel gɔ̱rä a ciɛ wä ban kuɔ̱ny ni rɔɔdan mi thɛl mal thɛl ɛ ɣöö run. Thɛl lɛ wec mi ban la lat män ni cäŋ kɛl. Gat ji̱ nuɔ̱p liɛŋ na rɔɔdan a man na rɔɔdan la kuɔ̱ny kɛl. Ni jal lap ɛn dämɛ kɛn in duɔc kɛ cap rar. Mɛn in mɛr kɛ naath in gɔaa nɛ unity. Ɛn dämɛ kɛn in duɔc kɛ cap rar. Ci kɛn wal kɛn na wi̱ni ti go̱o̱l. Kukɛ kaat can ilɛ naŋ ko̱r kɛ buɔ̱m. Ci kɛn wal kɛn na wi̱ni ti ŋa̱n. Kukɛ kaat can ilɛ naŋ ko̱r kɛ buɔ̱m. Wecda cɛ da̱k cɛ ci lɛ lɛ kuäär. Cuarɛ na kɛ näk ni ci ŋa̱th kɛ mäcni. Rɛy runi diaal ɛn dämɛ ci kaat cuuc. Cam kɛ näk ki kɛ yiɛl kɛ juɔli. Like, jɛn di̱i̱t ta̱a̱ ni mi ci kɔn nɛw. Di̱i̱t mi ruac ki community kädan. Kɛn ta̱a̱ te kɔn kɔn ka nuɛrɛ ta̱a̱ mɛnɛ. Go̱o̱r ni wä ban tik kɛ jɛ ku ca jɛn wecdan mɛ dɔ̱ŋ. Ca kulɛ kɛ dit ɛ gaat man ni kɔn TR kɛ kɛnɛ Bulek. Jɛn mɛ ci yu tuɔɔk nɔ. Ci wecdan ku nɛy diaal kua̱r diaal go̱o̱r kɛn yio̱w. Ci kɛn go̱o̱r kɛ dɔ̱ŋ di mal di la. Anyways, di lɔŋ di nɔ. TR Craze kɛnɛ Bulek kɛnɛ kɛrɛ guɔ di guɔ lɔŋ. Anyways, jɛn video dan walɛ kan rom kɛ video mi dɔ̱diɛn. Mi kin ku subscribe, ku subscribe kɛ video mi bi share. Dɔ̱ŋ dee jɛ kɛ gaan wär kɛn. Anyways, kɔn jɛ kɛ video dɔ̱diɛn.